Sai dum kumni kaji nasa. Ma. Office vai da. Ni ho. Ka kuidong khai ni acha. Ni sa ko ba. Sa ko. Pheisā, kachi ama pheirāna, ama pheisā. Aya, ama ba. Aya, so, amali chi phala so. Kala na school ma mai da cha. Kala chon, amana akhama. Khamathā thā, akhuili kathei pa si, khamathā thā lomira cho. Ichi, iwa mukhui. Na akhama exam ko, na. Isi, baba ni hung ya hung. Lairik pāhaira. Mani uniform chān ni da. Ai, cho, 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 thang lomira cho, cycle la tung, nyaora akhama. Iwa cycle lang kuni, uniform lusang, ili kal di si, madam ni lusang tao. Ai, akhama ina, ishi, principal ni chet nyaora cho. Okay. Akhama exam vang. Iwa cycle. Nisi miss shongfali samphangla, akhama. Keu, keu, keu. Ma. Chi, i lomira. Ina, nisi miss atam shongfali samphangla. Lachi akhama exam li sāra chiko. Chipan nanda. Singing glory, hallelujah. Jishu kalami. Chipan. Kother na, na akhama. Chi, malu samphangla na fail sāra ko. Liu dan mahang ni. Ai, ili hāngngai ri, khongsu ni. Sir, sir, sir. Isi, baba, baba. Ai, so da ina, nu cycle lomira, uniform la akhama. Exam ni kalam bau si, so, lachi. Lachi, na acha, exercise da, na akhama, fail sāra. Lachi ina tamchitheira, so, so, so. School li, school li sāki jila? Ma, sāki. Miss na. Ile, so, mana tamki jila? Aboi, aboi nganingso, nganing kalo, laji sālo, jena. Phone man mira, dangki jila. Ojā, jena. Ojā mira. Ojā mira si. Kya tamki jila? Sākha uli, sākha phangā mira de. Jiba, ina tiji bai lo bong mira. Papa mung rang laka, lahi pa, sākha bo, chemao se laka, sākha mo se ni chau. Ja, I'm so glad Jesus set me free. Kang, iring pa. Jishu kalami. Mai, nsāda lada. Ai, sāya na. Limlai le. Sāya, sāya. Mai. Singing, singing glory, hallelujah. Sāda akhama miss. Mai, nsāmi. Nsāda. Ai, sāya, sāya. Nsāda kukuni. Nsāmi. Ai, uniform la akhama kukuni ko. Ishi, madam na mang ne. Ai. Nisi madam na athang ili shongfali hāngda lei ko, akhama nu box kathar lo kakalo ina akhama thor lomihaora. Nga ili le cha, isiwui madam na, cha phong kwa kama ni de. Kasi ka. Madam na ni ki. Ina, isi, ina, bala, mala, kung yu dina, kung hai. Ita, ita phong ai ki best ko jana. Aboili ina. Leishina haida chocolate akha khummi de. Kiti da ma. Hi. Ya. Isai da sila. Ma. Isai da ma. Hi, thāda apong ji khushwa. China, hina, aboiwui, sāmang khavai. Amma isi madam la pida mihaora. Ma. So, so. Padong.